ریکٚ بازارمجی، کوچی گیل‌داستان. ریکٚ دنه ایتأ آبچین بیگیفته خو دس، آدامسٚ جعبه‌یم اویتأ دس، رادوارأنٚ من اپا اوپا کودن دوبو. تا هسه ا کارَ نوکوده بو. اونٚ رو نمویی. کمرو بو یو خجالتی. آرام آرامه خو دسَ کی آدامسٚ جعبه دأشتی درازَ کوده. ایجور کی اونٚ صدا چا جا بیرون بامو بی، بوگفته: آدامس. ایتأ پیچه بیسه پسی بوگفته: آدامس. بازین خو سرَ تاوده بیجیر، خو پارٚ دمپایَ فندرست، خو خاک بیگیفته پا انگوشتَ تکان بده، سرَ راستَ کود. دوواره ایتأ پیچه بیشتاو نیشتاوستنه بوگفته: آدامس، آدامس. خو سرَ ا طرف او طرف بوکوده پسی بوگفته: آدامس، آدامس. ایتأ چنکش هوطو کی داد زئن دوبو: مرغانه، شلخت، ککج، اونَ دوارست. بازین یخدربهشتی مره ایتأ خنده بوکود. چنکشٚ پوشتٚ سر ایتأ پیرٚ زنای بیسه، خو چادر پره مره خو دیمَ پاکوده پسی اونَ فندرست. بازین خو رایَ بوشو. ریکٚ دنه دوواره خو دسَ کی آدامسٚ جعبه دأشتی درازَ کوده. هوطو کی چنکشَ فندرستن دوبو، ایتأ پیچه بولندتر بوگفته: آدامس، آدامس. جوانٚ زنأکٚ دنه کی خرازی جا بیرون بامو بو، ریکٚ دنه بیده یو بامو اونٚ ور بوگفته: زأی جان، ایتأ آدامس فدن بیدینم. ریکٚ رافا نیسه، ایتأ آدامس جه جعبه اوساده یو اونٚ پولَ فده. ریکٚ دنه پولَ چاوچشمی فندرست. حتی خوأستی بگه: خانم، انکی خیلی زیاده، ولی بیده زنأکه بوشو مردومٚ من اویرَ بوستن دره. خوش‌خوشانی خو دسَ کی آدامسٚ جعبه دأشتی درازَ کوده، رادوارأنٚ من گوش‌ترکان داد بزه: آدامس!